Mough sha, de se, Ase Agbede, nenge. Aôndo Ter yô, u yôr o. U yô. Hey! Huror wam, nenge. Ka nyi a bo je mi? Tsuku tsuku. M nenge or ne hen nahan kpa m fa ayagh ga, m fa mer kape a lu ne ga. Tsuku tsuku ne m fa ityô u fan mer kape a lu ne ga. Hey! Huror wam Koko Gbunka. Nenge, mo iyol yam, m va ikuu, kpa m gema ashe m nenge un nahan yô, m ya ma kuwam shin vanger. Ashee! Ka hegen m fa kwagh u lu vihin we jim jim ye. Nahan ungwa, huror wam. M soo kaan a we mer, u ngu a ityôkyaa i vesen i kwagh ne vihin we. Anti or u nan lu a huhu, man nan lu ormbatsav shin or iyuhe ga yô, kwagh ne fatyô u doon nan shin ishima ga. Nahan u ngu a ityôkyaa i vesen i kwagh ne vihin we. Ungwa zee? Kai! Huror wam, de m kpa pinen tsô. Huror wam, pine, ka sha mi. Mpin wam yô ka un je ne. Er kwagh ne lu zan anterem ne iyol nahan, a wa ashe keren ma gbenda u sôron je kpa? Er kwagh ne hii Koda yô, wen kpa tema tema a mi ga. A ker gbenda zan zan je, a nyôr shin ortwer Atômgaji. Bee mer we kpa u lan Atômgaji ga yô. Atômgaji nahan, ka an nan lan un sha kwagh u twer ye? Ôron kwagh, m soo ungwan yô. Yan i za yô, yan kaa er nena? Een, hela Tiv kaa er: Imo ngi hembe doon sha zwa u orduun. Nahan Koda kpa ngu heen, una ta se iwanger a hemba wanger se cii. Kaa ka vough. Ya za ase hemen, anterem. M sugh, huror wam Koko Gbunka, sha tsar u a kendem la. Koko Gbunka, andi la a da ver nahan, kape i lu vough je la. Er yange m da nyôr shin ortwer Tômgaji, Tômgaji yan sôrom iyol cica cii been, a kaa a mo er: Kwagh u a gbem iyol ne ka ahumbe. A kaa a mo er: A ker mulam ne, gban ka di dasan a ker mulam a u ange nahan tsô ga. Kpa ka ikuu. A kaa a mo ne, man ka itinki na ne. Nahan yange tese u an ikyav er u fa mimi na yô? Yange ortwer Atômgaji yan kaa a mo er: Una tesem ikyav sha ci mo me na twer na jighjigh yô. Aluer un kile icigh un nam, man aluer mo m ma, man mo m yav yô, ka ikuu. Aluer mo m ma icigh ki la, man mo m yav ga yô, ka ikuu ga. Una sôr mba a bee. Ôron ase, kwagh mza iyol kpiligh. Ase Agbede huror wam, er yange ortwer Atômgaji kile icigh ki la nam je, er yan m ma di icigh ki la, ki da gbem shin uya nahan, anngôm yam yagh a ku ca ken we. M da mase nderen yô, mase fan er kwagh hembem, mo m hingir u sônon sôn o, sônon sôn kwagh zenden shin tar ne yô. Anterem Koda, tile. Tile, er nan man u lu ôron kwagh nahana? Ya de se m kaa u, aluer ishima you kaa u er we u hingir u zamber a gbande er ka Hausa nahan yô, u zamber, man shi u zamber sha uwegh ku gbang gbang, kpa aluer ishima you gema tese u nahan ga yô, u hingir ye kohol we. Lu huror vough wam, zua. Huror wam Koko Gbunka. We yô, u vande fan er m eren yô. Shin un yô, a vande nengen a mo ken kasua je o, i kaa mer ve i ver kwaghyan ija wam yô, nahan de kwagh la, tôôn kpung kpung. Een, mo kpa yange m nenge, i doo, shi saan mo iyol kpaa. Nahan ka kwagh u m nôngon u ôron we je la. Aluer u kende iyol you inya, tar u a se u, man u a se u a vihi, kpa aluer u kôr iyol you u kende sha yô, u hingir kwaghyan u ashe a ior, man imura i uma ve. Koko Gbunka, shin ka nahan ga, huror wam? Huror wam Ase Agbede, u bee ishor, u yer sha ati, u kar kpô, man ka ityôkyaa i i ne ve u nenge mo heen jim jim je ne. Koda sha marami na je kpaa, ka or u a fe amar a vinen dedoo, ngu a kôron angahar marev kpaa ga. M va a na heen mer a va kohol we, a hen amar a vinen ne sha ikev you. Zum u una henen fa yô, una hide yem hen ityô na, kpa una kera da lu lian ga. U nam iwasen ne, a doom a we je a gande, huror wam. Za iyongo ga cii huror wam. Ee, Kordaa kpaa lumun, u lun orshor je, una ngôôr fan ga. Er i er un iwuhe, er de lun matyôkyaa ga nahan kpaa, a paa ki a ker ker tsô, a fa kwagh i yila. Ka tsô u pande vee? Apeve, u pande nana? Kwagh er ga. We kpa ken ya wou cii kwagh er ga ga? Se mba nôngon her. Man u kar u za zende u lu hiden ye? Keng ga, kwagh za iyolo? Ei, kwagh za iyol keng ga, kpa ka er i lu je u lu a vande van hen a vese Aôndo a ime nahan ga ve m pin ye. M hen mer adooga u za zende u ngu hiden, ve u karen gbenda ye. Ei! Ka hen we jighilii je m lu van ye. U ngu van hen mo? Jim je. Gba ase sha mi, shembe shin ikyaa. Apeve, kuma hegen er iwer itiar nahan, m kera ngu her ga. M yem shin Gboko, shin anmgbian u ngôm u nomso. Er yange m za nyôr shin Gboko je maa, i kera lu kwagh u ôron a nam gbenda cuku i mo hide ga. Hanma iyange di aka nder pepe, i ma tii. Tetan a ya luam u iyough, aikighe we yan cinkafa ga yô, i er u wan doma. Shin mba yer zan er Indomie zan oo. Kwagh la ka a lu a doo, gogo nan er ka ci u nahan. Apeve, m na jighjigh je mer, kwagh la je u ngu a bende un ken zwa tsô kpaa ga. Kpa ka kwagh ga. Sha tur ne mo u kôr la, za mo hiden zan shin Gboko. Me hiden, me vaan we carton wan doma, doma shin jighjigh. Sha er u va ya u seer kpongom yô. Fatswen, bem er u fam tsembelee yô, mo Apeve kwase u Kordaa. Hen tar wen u Mbakyaa ne cii ne fa er kwagh u or a saren mo ga yô. Mbakristu wa icam igen la ve kaa er: Kwagh u a gbe ica u nare ave kpa a yina la yô, a de saren we ga. Shi ve za hemen ve kaa er: Ngôu lu jile we alôm ken uya yô, de lu nor sha apera ga. Tema gba lun ayou alôm tsô. Wea nenge ikwan a kuma u yô, ôron kwagh u ve hen ya wam yô, man shi hen shighe ne kpaa la. Ka we Fatswen, de m ôr u kwagh ne. Kegh ato dedoo, ungwa. Er u hen we u fa kwagh tswen er iti you nahan, ka sha mo Apeve Kordaa ga. Aluer wea vande keren kasev mba anmgbianev wou mbagenev yô, ka sha mo Apeve Kordaa ga. Shin er nomom Kordaa kera lu uma ga ne cii ne fe nahan? Hungur nen a kwagh wam. Aluer Kordaa kpe kpe iyum je kpaa, mo Apeve yô, m bum hila Aôndo Terem, me kua kera zua ma nomsoor ugen ga zan zan me kar kpen. Fatswen, aluer u hen wea vande nengen a bagu sha kon yô, bagu vande nengen a we er u lu yeren la. Fatswen, ka ana tindi u hen mo? Fatswen, ka ana tindi u hen mo? Kpe ahii, kwase shi ngu shin tar wase ne nahan je kpaa. M hen mer me tôô un icôngo, man a sula ken ica. Kwase ne ka bee kwase ga, a hembam kpa me de, kpa kwase ka i kar. Fatswen, mer ka ana tindi u hen mo? Ei! Apeve, or tindim her a we keng ga, or tindim her we keng ga. Kpa m hen mer orya wou Kordaa kera lu her ga nahan. Ashighe agenegh, a fatyô u huan we. Ka nahan m ve imôngo shin we, kwase wam. Ki hela, ki hela, de m ôr u kwagh. Yange môm, de kera yilan mo we kwase wou ga. Shi er se lu lamen hegen nahan, u nenge atumbu i yô, aluer wea soo we tar ne cii u fa tsav wou ga yô, hii hegen ving, mough yem ken ya wou ga yô, u fam ishima. Fatswen, mough yem hen ya wou, fieo! Duem ya sha! Fatswen, ma duem ya sha! Ayô, fam ishima, fieo! Mough yem ken ya wou, fieo!